Yangu ni ureho wa 18, fukiandza sora wa kwandza hadhi wa 28. Mut'u wa h'akeye-h'akeye ni kudzimalira faidha za kwakwe iye kare, ni kupingana na kila azo ridzo. Muzuzu k'afwahirwa ni ufahamu, ela anafwahirwa ni kumboza maonige thu h'akeye. Mut'u muthiriri adzaho kav̱udhye ni kudza pia, na hariho na aibu matusi ni kudza. Maneno ga kanwa ka mut'u ni kilindi cha madzi, kisima cha hekima ni kadzuho kathuzako. Si vidzo kumupendhelea mut'u muthiriri na kumulasha hachi mut'u muhachi. Maneno ga muzuzu ganareha makosano, kanwake ni kukaribisha kupigwa. Kanwa ka muzuzu ni kumwanonga-nonga mwenye, mulomowe ni muhego wa kumugwira iye mwenye. Maneno ga mut'u wa nyambo ni here chakurya cha kutsama, gago ni kutharamuka muhaka ndanini. Mut'u mukaha kahi za kazize ni nduguye mwanongi. Dzina ra Bwana ni ngome imara, mwenye hachi ni kuichimbirira na akakala salama. Mali ya thajiri ndo chimbiriroye, anaona iyo ni ukuta mure wa kumurinda. Kiburi cha moyoni ni kureha kwanongwa-nongwa, ela kudzitsereza ni kureha ishima. Kujibu kabila ya kusirikiza ni uzuzu na ni aibu. Roho ya mut'u inadima kuvumirira ukongo, ela ni h'ani adimaye kuvumirira moyo udziwobandika kamare? Mut'u mwenye akili ni kudzipatira marifa. Sikiro ra mwenye hekima ni kumala marifa. Zawadi ni kumuvugulira miryango ye mulazhi, na ni kumureha mbere za abomu. Adziheheraye kwandza ni kuonekana kukala ni mujeri, muhaka ye mungine andihokudza muuza maswali. K'ura ni kusisa maneno, ni kumboza amulo kahi za abomu. Ndugu ariyetsukizwa ni vikomu kumufikira, hatha kushinda mudzi wenye ukuta. Makosano ni kuthenganisha asena here kufuli kahi za miryango ya ngome. Kulaa kwa tunda ra kanwake ndani ya mut'u ni kukushwa. Iye ni kukushwa ni mazhalo ga mulomowe. Ludhimi luna wadimi wa kureha uzima na kifwa. Mahendzao kuluhumira mandarya matundage. Apataye muche adzapata kit'u kidzo, na ni kukubalika kwa Bwana. Masikini ni kuvoya kwa up'ore, ela thajiri ni kudzigidzya kwa ukali. Mut'u wa asena anji andadzangamiza mwenye, ela musena mwaminifu ni mudzo kuriko ndugu.